Il lari di stelis. L'istât, aromai, al jere tacât e Davide al jere dut plen di morbin, parcè che tal doman al sarès lât cu la sô famee pe prime volte al camping. Se al sierave i voi, i pareve biel za di viodisi lassù, cul voli ben fracât al telescopi a studiâ lis stelis, la sô passion. Joi, ce contentece! Te buinore, dopo vê cjamât lis valîs e lis provisions sul camper, la famee infin e jere pronte par partî e vie lôr, direzion il Cjanâl dal Arzin. Dopo rivâts, Davide al montà la sô tendute e al spesseà a tirâ fûr dut l'armamentari astronomic: binocul, mapis celestis, atlant astronomic e, nancje dîlu, il telescopi. Dut al jere pront. Si veve dome di spietâ che la gnot e vistìs di scûr il cîl e po dopo a saressin saltadis fûr une daûr chê altre dutis lis stelis. La gnot e rivà e Davide al tacà a scrusignâ il cîl. Al cjalà di ca e di là, a drete e a çampe, ma alc nol tornave. Papà, papà, lis stelis a son sparidis! Al pari di Davide i passà su la bocje un segn di ridade e al disè: Ma no mo, magari culì il cîl al è plui nulât che a cjase nestre. Davide lu cjalave pinsirôs. Po stâi, sì, cui sa, forsit lis stelis a zuin di scuindisi. E cun chel pinsîr al lè a durmî. La sere dopo, però, scrusignant il cîl par cirî il Cjar Piçul, i vignì un colp. Al jere sparît, ma sparît dal dut. Ma cemût? Nol po jessi! In chel, cu la code dal voli, al barlumà alc di lusint che al traviersave il cîl. Une stele che e cole! Nancje finît di dî, ve une altre sdrasse lusinte, e po une altre ancjemò. Ma ce sucedial? Culì al è alc che nol cuadre. E intant che al resonave, ancje il Cjar Mat al sparì. Alore al gafà lis mapis, al fracà dentri la pile inte sachete e si invià di bon pas viers il bosc. Al cjaminà par un biel pôc cence cjatâ nuie e al jere cuasi par tornâ indaûr, cuant che suns fûr dal scûr a clamarin la sô atenzion. Sbang, sgleng, tududum! Davide ur lè daûr in ponte di pîts e, biade l'ore, lis viodè, lis stelis, velis li che a jerin, ingrumadis suntun cjaruç juste in bande di une astronâf. Sì, o vês capît ben, une astronâf. E sot de navisele spaziâl al jere un extraterestri che al mateave intor. Al jere vert di cjâf a pîts, al veve lis orelis come dôs pleris, la muse taronde, trê voi e une antenute piçule sul cjâf. Davide no si lassà spaurî e al disè: Di po, lari di stelis, ce cumbinistu? L'extraterestri si spaurì cussì tant che il menevîts i sbrissà di man e i colà dret sul pît. Chel sì che i fasè viodi lis stelis pardabon. Cui fevelial? Cui sêstu? Al rispuindè. Jo o ai non Davide e o soi vignût a liberâ lis stelis, al ribatè chel altri. Dismenteital, lis stelis a son mês, al rispuindè l'extraterestri dut invelegnât. Davide alore al corè viers il cjaruç e al tacà a parâ dentri lis stelis tes sôs sachetis. No, fermiti, al berghelà l'extraterestri. No sta puartâmes vie, no pues tornâ a cjase cence. A viodilu tant disperât, Davide al domandà: Parcè? Par ce fâ ti coventino? Viodistu, tal gno planet no je lûs, e jo o ai pôre dal scûr, e lis stelis a puedin judâmi. Sâstu, al disè Davide, il scûr al fâs pôre a ducj, ma se tu cumò tu puartis vie lis stelis, il nestri mont al sarès pierdût. Ma alore jo cemût fasio? Al sgnaulà chel altri. Ben, o podarès regalâti la mê pile, tu podarâs doprâle cuant che tu varâs pôre. Cjale chi, e je biele grande e e fâs une vore di lûs. L'extraterestri al fo un grum content di chê idee e al domandà al so gnûf amì di dâi une man a sistemâ dutis lis stelis tal lôr puest. Sigûr, tu pilote la astronâf che jo mi senti sul cjaruç, al disè Davide, e intun baticei il cîl al veve di gnûf il so firmament. L'extraterestri al tornà sul so planet cu la pile, content come une Pasche, par vê cjatade la soluzion al so probleme. Davide al traviersà il bosc a scûr, vuidât nome dal lusôr des stelis, e une volte rivât al camping, al corè dret dentri dal camper. Mame, mame, papà, papà, vignît a viodi, lis stelis a son tornadis! Ju strissinà fintremai la tendute zale e ducj insiemi, un dongje di chel altri, a passarin dute la gnot cjalant lis maraveis dal cîl.